O günlərdə Rum padşahı Avgustustan fərman gəldi ki, o yerlərdə ki Rum padşahlıg edir, xalqın varısı adam başına sayılasılar. Bu əvvəlki sayqışıdı ki Kirinius zamanında ki Suriyə valisiydi, olundu. Pəs hər kəs öz şəhrinə getdi ta sayqışda ad yaza. Yusif də Nasirə şəhrindən ki Cəlil vəlayətindəydi, Yəhudiyə vəlayətinə gəldi, ta Davud padişah şəhrində ki adı Beytləhem idi, ad yaza. Çünki o Davud padişah soyundan idi. Yusif adaqlısı Məryəmi də ki uşaqlıydı, özüynən apardı ta sayqışda adlarını yazalar. Onda ki ordaydılar, Məryəmin doğmay vaqtı etişdi. Və Məryəm əvvəlki uşağını ki oğul idi, doğdu. Uşağı bələdi yo bir axur içində yatırdı. Bu səbəriyə ki karvansarada ollar içi yer yoq idi. Elə o məntəqənin çölündə bir para çoban var idi ki, gecələr sürülərinin keşikini çəkirlərdi. Rəbbin bir firiştəsi ollara zahir oldu yo, Rəbbin şövkəti işığınən olların deyrini tutdu. Və ollar səxt qorxdular. Firiştə ollara dedi: "Qorxmayın. Baxın, mən sizə bir xoş xəbər gətirmişəm. Bir böyük şadlıq xəbəri ki, varı xəlq içidir. Bəgin Davud padişah şəhrində bir necat verən dünyaya gəlmiş ki, vədə verilən Məsih və Rəbbdir. Onun nişanası sizinçi budur ki, bir uşağı bələli yo axur içində yatılı bularanız." Birdən o firiştəynən bir böyük asmanlı ləşkər firiştələrdən girildi. Geyirləməginən Tarıyı həmd-u-səna edirlərdi yo deyirlərdi: "Tarıya ki, göyün ən uxarısındadır, izzət olsun. Və yer üstündə o adamlar arasında ki, Tarı bilələrindən razıdır, sulh-u səlamətlik olsun." Firiştələr çobanlar yanından göyə gedəndən sonra çobanlar bir-birə dedilər: "Gəlin Beytləhem şəhrinə gedək o bu olan işi ki, Rəbb bizə bildirmiş görək." Pəs tələsiq getdilər o Məryəmi, Yusifi o axur içində yatan uşağı buldular. Uşağı görəndən sonra hər nə ki uşaq barəsində ollara deyilmişdi, varı yerdə dedilər. Varı o adamlar ki, çobanlar sözlərini eşidirlərdi, təəccübdən mat qalırlardı. Amma Məryəm varı bu zadları ürəyində saxladırdı yo ollara fikr edirdi. Çobanlar bikillilər o hər nə içi ki eşitmişlərdi yo görmüşlərdi, Tarıyı həmd-u-səna etdilər. Bu səbəriyə ki, hər nə ki ollara deyilmişdi, yerinə etişmişdi.